Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 7 tarík, 9 mac, 2019. Añí Nur Hawalom. Ónorare Rohingya MCN ottí zoruri Rohingyar hotá zeddúr foijjonto log faiyí beci asé, héçe bútottí kessú hotá ónoralla di feçáir, zibá néki Mrok bái Mahami sairgúa appói asé dé, hítarar kessú hotá ainné Mog bagir uddá. Ringor mazé uggúa koum bála óigiyoi dé, yián keéngorí bála óiye, iínor kessú hotá ainné, ar zibá kessé uggúa sráço Clem Senson hoódde, híte Mistar Mohibullah sábor fotí Amerikar mazé zibá dórmor babote hotá hoitó gile, hítar namor mazé keés kúler militariye. Zimbabweyar furan raza mori giyói dé, 37 bosóror mazé, 37 bosór hókumot gorí ki goijjé dé, kiccú hotá koumolla zorurot buli ana giyé. Kuriyar 200 kompani Bormar mazé ham gorér, Tom Kuriyattí. Tóile korib 1000 lak, 1000 miliyon dholar foijjonto modot goríbo en hoór. Ageyó 700 miliyon goijjé dé asé buli hoór. New Humanitarian ze hóbor habosor mazé Rohingyalla kissú hotá leikké, iín hodún boóut hotá ókkol asé, ziyán zeddúrot fari eddúrot mazé dim dir, incállah. Mahami sairgua faátiye miliyóre ziíne néki Bormáre tháik gorér, ziíne Bormáre dase Bormár nuksan gorér, hítarar hók loibólla buliyóre. Tarár hók loibólla Bormár nuksan gorér dé yián, Bormálla uldha ór, tarálla cúza ór. Toi héçe dase Mogó goilla de híanolla buliyóre, Mogóre militariye nela gola goittó nodedde tálla. Foóiror mas foóirot foñsi zargói, ficarir mas ficarit foñsi zargói, bizinis goríya neili goli nofarér, tijariyot goríya neili goli nofarér, hétalla buliyóre bizinisor mazé gunari aiyédde, eéne neili goli nofarédde yá eggúa, háiloi nofarédde yá eggúa, tijariyotot gunari aiyér buli hoóiyoré dase háiliya. Mogé hóbor tuille, Mogór hóborottí, háne suruniye hóbor iín tuli ainné. Bicí zoruri hóbor ainné dé, kiáñrat mazé bicí gunari ainné dé bóle. Gunari aiccé dé, jahannamor gin, jahannamor hotá dé hoibó, ziín jayes uddá nái, Mog nize najayes, éçe hána ki jayes óibo? Toi tóile kiáñrat mazé bicí gunari aiccé en hoór, ar oinno oinno masór fisari wagairar mazé bicí gunari aiyér en hoór. Mani zedún bizinis asé, nunot óite cúru goríyoré, bekkúnor mazé gunari baade laf nái. Dui ek mac táile kompani fúçi zagói taratori, girósi zibá asé, ibá taratori fúçi zagói. E halotor mazé soler en hoór. Tarár gin e halot óiye dé óile, añára gin none tará ekkubare eri diyóre aza gó baiyé dé. Yián añárattú ekkán báfa foredde, Alla hoódde ibá, Alla añárallá asé né náki nái, añárattú gom gorí báfi saá foredde hóbor yián, añár honór motolob. Alla añárattú asé né nái? Allaye añáráre ador gorér né nogorér? Tará añáráre duñraiyé, tarálla hodún Abu Zail toiyar gorí diyé. Allar mazé Mogé mane de haré? Abu Zailláre, Abu Talibbáre, Ubainir kolobóre. Toi héndilla tin sair zonoré hítara mane de. Toi zaiyé de asé ki nam hoó, dhorór moçór, goçór moçór, goçór moçór, cigulo holat diya bangoré de, marbol maitté bangoré de. Toi zaiyé hoó de, éçe mazé mazé tuáñra hanurú wa gorí fúnile, éçe hoibó de ki Abu Zailla, Abu Taleb, Abu Bainir kolob hín hoibó de. Ite en goijjíl, ite en goijjíl, ite en goijjíl, ite en goijjíl. Híte ziín ziín goijjíl, uitarattú hádis goijjé ne, hotá ari. Mogottí, oinno oinno dórmo olattí. Toi, en hoilé, héinla, Abu Zaillar dase manúic ókkol tará nize najayes, tará keéngorí añáráre giya goríba? Ar Allaye dase ki nam hoó, Allar mazé añáráre ador gorér né nogorér, sugór uore soó tuáñra. Abu Zaillar dórmo zará mani táikke, hítararé dase Allar mazé duniyaittú nuksan, akérotottú nuksan. Aiyá, añáráre Mogé Abu Zaillar dórmo olaiyé, añáráre decottú nelaiyé, maijjé, doijjé, haitté, faitté, beggún goijjé. Lekin ehón Allar mazé taráre Abu Zaillaré diyére beggún gorábar. Gunari aiyér en hoór, wagaira wagaira bout dhoilla hoór. Baki Alla behétor ziyán buzé, yián Ruáingar loi óibo. Lekin añárattú Allar kudurote ziyán asé, yiánoré aró mozbut gorí Allar kudurotor rosíre dóron sa. Kiyólla Allaye hoódde ki, añí Allah uba, zibá age buirat hábail, nerat hábail, Allah íba ehóno asé. Toi zobanaye no bodole, duniyaye no bodole, bekkún asé. Allar kudurot hísi zedún asé, bekkún asé. Lekin insán bodol giya. Insán bodol giya, lekin Allar kudurotoré aró mozbut gorí dóro, incá Allah bekkúne faida táiba. Añáráre honó duniyaye nuksan gorí no faribó, honíkiye sim hári loiyóre añáráre nuksan gorí no faribó, honíkiye mobail hári loiyóre añáráre nuksan gorí no faribó, honíkiye añáráre duñrai dito sai no faribó, honíkiye añáráre duñrai abbar aintó sai aní no faribó, bekkún Allar hukum. Lekin añára zibáye azafor girós, zibá gozofor girós, zibá rohámotor girós, íbaré añára dóri táile, incá Allah, duniya bekkún bekar ói zaibói. Tóu hoódde ki, Kessén Brenir mazé, Kessén Srado, Mistar Clem Sensen hoódde uggúa, zibá niki Mistar Mohibullah sábor moti Amerikar mazé de asé, dormor babote, bout kotún uggúa dormor babote de asé, korib híte 15 minit foijjonto hotá hoiyé Trump loiyóre. Trump sáb loiyóre 15 minit foijjonto hotá hoiyé de hotá hínot mazé, militariye añáráre dormo goittó no der, añára solafira gorí no farir, añára azadir sáte dormo gorí no farir, añárar decór mazé añárar koum ókkol duk far, añárar koume de asé hái loi no farir, añárar koume dec buli hoi nam dóri no farir, wagaira wagaira. 15 minit hotá buzaiye hoilé bout kessú buzaiye. Kintu ítar hotá de buzá no za, buzá giyé de hísabe, Mistar Clem Sensen hoódde íte elóm, doktor. Íte doñr uggúa elóm ola de, tolla íte 15 minit hotá hoiyé, 15 minit hotá hoiyóre, 15 minit fán íte buzái faijjé ítar koumolla, buzilam. Lekin 15 minit buijjé buli aijja ítattu dec eri diya zagói, noóle decót ziyól gola gorir. Ítar lá kes kúille de hone, goto macór 23 tarikká lóta kúille, lekin aiyér de macór de asé 11 tarikká, 12 tarikká mozbut goríyore ki hotó lombor kes loiyóre hítare ziyól golaibo, hoddé dóribo, hoddé yián aiyér de ki barene, 10-11 tarikká fúnaibo. Lekin hotó óiye de, íte zeén buzái zainné, héndilla buzíyore kes kúli zainné ítara. Toi ítar hókkan íte said ói giyé de, íte Kiristan óiye, Kiristanor uggúa doñr de asé, fadar, Kiristanor baf. Toi héndilla ekkán zagar mazé de asé, íte dormo gorí no farer de yián hoiyé, hítar koume duk far de yián hoiyé, hítar koume marfit kar de yián hoiyé, hítar koume wagaira wagaira bekkún hoi baade, akerotti zeddur hoó fare eddur hoiyóre aigiyói, lekin ítar namot zattór mazé ehón kes ekkán óiye, ehón Amerikar sorkarottu hítar lai especial Amerikar Trump sorkarottú neelaiye, special doñr doñr office ola, officially hóborottú neelaiye, tuáñra goró de yián golot gorór, yián no goille behétor óibo, yiánor duara tuáñrattú doñr nuksan uthá foribo, héndilla téndilla de asé, Mistar Clem Sensen olla special voice. Zibá Mohibullah sábor moti hotá hoiyé. Special voice. Hotá yián loiyóre Bangladecór mazé Mohibullah sáb Bangladecóttu giyé de, Bangladecór mazé yó bout hotá neillé. Íba giyé keéngorí, aiccé keéngorí, keéngorí gelé, keibar duibar duibar keéngorí gelé, hotá bout neillé. Toi Bangladec de Islamik dec, Bangladec Rohingyare sahara diyé de dec, Rohingyare hábar de dec, ador gorer de dec. Toi héndilla decór mazé Allar mazé hécot fisín no fúnaibo buli ore buzir. Kiyólla añára zeto loriyum, añára zeto loriyum, Bangladece eto biribo, añára zeto biri foribo, Bangladece de asé eto añárare thaik goribo. Toi etolla Allar mazé tarare hár musibotottú, bala musibotottú basai rakók. Tara basi tái faille ba añára basi tái fari di. Hotá híkka hoó. Allar mazé basai rakók tarareyó, fóñti añárareyó basai rakók. Añára hár ekkán tarar hotáre, tara keén gorér, no gorér, tara koumoré bañder, fiçer, marer, tara eén gorér, eén gorér, eén hoileyó, Borma sorkare gorér de, héndilla noó de, ínone añára zaga yíanor mazé aiccí de. Borma sorkarottú baro kissú na kissú cánti faibo de, hétolla añára zaga yíanor mazé sára loibolla aiccí de. Aijja sára yían félaiyoré zodi añára nize bade zodi arekkán hotá tani dóriyoré tulí diyoré, uor mikká tulí dile, hotá wagaira wagaira hotá ókkol, fúcfuri kurul báñge gura gura hotáttu doñr doñr hotá ókkol ói zaibogói, doñr doñr hotá iín hoilé añár koum aró dukót fori zaibogói. Añár koum ziín asé, híin ó eddin de asé, bicí doñr doñr górot, doñr doñr bildhing ot, éilla wagaira wagaira, kuthí kuthí thiañ loiyóre kélail di estemal goijjé dé héndilla koum. Aijja terfalor tole táikke, sóol, gór forile sóol uñço hoó dé, étalla bóli óre aijja terfalor tole táikke dé, boóut maincé no sinér. Boóut maincé ót no far, bazu honté kinnás, mobáil honté kinnás, en hoó dé. Gorib maincór gorib hotá ar, gorib decór gorib maincór gorib hotá ar, en honó hoó no fare. Tóile baki ó hoitó saidde ki, añára tarár gura gura hotáre no thaniyum. Tarár dhoóñr dhoóñr hotáre ó añára no thaniyum. Ziyán hoiyé yían dóra mora zudi thíki faridde zagat zaiyóre hoói faridde óile, añárálla yían ekká gunári óiye, éilla hoói faridde óile, tarár sorkaror eçé zaiyóre, añárar ekká gorí ador goró, tuáñra en hoói faridde óile hoóilam, ar noóile ziyán tiyán mazé fódhaci gal ziyán asé, yían ziyót tiyót maronor zoriya de asé, galgune beng more, beng morile bengottú bac no uçé. Bóle bengottú bac kiyá no uçé, cóñço cis góli zagói, meçiye tani fele. Étalla bac no uçé. Mani Rohingya morile bac no uçé, en hoitó saidde. Baki behtor. Zimbabweyar ziba Mugabe hoó dé raza, ziba mori giyói Singapuror mazé, 95 bosór umor faiyé bóle. Íba koumolla ki goijjé só, Briticottú azadi loiyé dé Zimbabweyare. Ki goijjé dé? Briticottú koumolla ki goijjé, azadi loiyé dé. Tó azadi loiyóre koumore korib 37 bosór hókumot goijjé. 95 bosór umoror mazé Briticottú dór dóradóri, fór dóradóri, maramari dóradóri goríyore azad loi koumore 95 bosór umoror mazé 37 bosór hókumot goijjé. Añár koumor bútottú uggúa añálla endilla manúic no uçédde né? Lilla billa azad goríbolla bóliyoré, hotá hoibolla bóliyoré, de asé ki nam hoó, ziín bála manúic accíl 1950-ot 60-or mazé ziín bála manúic accíl, híine ziín borabor e sular mazé zetará niki azad gorí félai faijjé, ítara bicí kessú faida fare ehón. Tó Bangladec 71-or mazé azad ói giyói, ba akérottú azad óilo diya. Singapur 50-60-or mazé azad óiye, 1980-r mazé ne, ar 78-or mazé zaiyóre Zimbabwe azad óiye, endilla endilla azad goijjé dé, híine ba akérottú akérottú azad ór diya. Tóile añárattú Zafor bái tará, Allaye rahámot gorók, Zafor sáb, óilla wagaira wagaira aró bout dhoilla sáb asé dé, iíne borabor thaibor uore gúri tullíla. Lekin bála manúic beec ónor zoriya añára no fari dé. Mani bála manúic mani aks eri hotá uldha ari. Bura manúic beec ónor zoriya añár ziín koum asé iíne kontrol gorí no fare. Endilla ekkán buzá zar. Kiyólla híanttú yá 50-ot, 60-ot, 70-ot, 80-t iínor bútore dec ziín lidar uiththíl, iín bicí gom uiththíl, iíne sóiya hókumot gorédde. Bangladecót hoóidde 50-60-or mazé, Singapur héndilla héndilla 50-ot, 60-ot, 70-ot mazé iín dec bicí azad óiye, decór bútottú dec azad óiye. Hé, e só Pakistan, India, Tindia iín azad óiye, decór bútottú dec ókkol azad óiye diya. E lidar híin bicí gom accíl. Híin ó berai surai duri hé sula zudi añárgán azad gorí faittó bóliyoré aijja aññí ó bout uore foóñsitam boi. Lekin añár koume forai no fare, borai no fare. Uggúa 95 bosór umór ó faiyé, 37 bosór hókumot goijjé en hoódde. Uggúa paáñti. Toi héndilla uggúa manúic duniyaittú furai giyói. Toi tará de asé beca beci decólla ham goijjé de, yíanolla tará beci decóre azad goijjé, ham goijjé, decóre faida gorí diyé. Toi de asé beci íballa bóli óre dua da gorér. Toi bakir hotá dóri incállah, ummikká zaiyóre hoiyum dóri Allah zodi basá.